Imẓra-nneɣ ɛzzanin ɣ ammas n Lmeɣrib ula berra-ns, azul. Mamnk a tgam, tmnḍaram, lḥemdulillah. Ha-yaɣ diditun tklit yaḍnin ɣ uhil-nnun n tiram, Ma ra ncc ɣassad. A nẓer lalla Faṭima. Ma ra ncc ɣassad a lalla-nu? Imẓra-nneɣ ɛzzan, slam Rebbi fell-awn. Ɣassad, ncallah, ra nsker lḥelwa lli mu nttini lbesbusa. Iɣ nenna lbesbusa, nkuttay kullu lḥalawiyat ccerqiya, ttyskar s smida. Ra gis nḥtajja lɛanaṣir lli ra nḍkur ɣilad. Dar-nneɣ smida sin wanawn, dar-nneɣ smida iḍnin, smida isdidn. Xta lli s nskar seksu, smida lli s nskar beɣrir. Ttuyssant. Dar-nneɣ ɣid ssukkar sanida, d lkuk. Lḥlib lli mu nttini lḥlib murakkaz muḥella, inzzan ɣ urrafn. Ṭaḥina, ṭaḥina-yad ra sis nzɣur lmul lli ɣ ra nssnu lbesbusa. Dar-nneɣ tamudit, sin wanawn ula nttat, ɣid dar-nneɣ tamudit nfsi-tt ɣ lɛafit, nujja-tt ad tg zund udi. Mac ixṣṣa ad ur neg udi n tmazirt, acku udi n tmazirt ar gis ittili mikk n uzuknni, azuknni ur imcacka d lwṣfa-yad. Dar-nneɣ ɣid lkas n tmudit, nfsi-tt ɣar ɣilad, dar-nneɣ ɣid la crème fraîche, taxmirt, lbikarbonat n ṣṣud, ula n ṣṣuda, ula ntta inzza ɣ lmaḥellat n lḥelwa. Dar-nneɣ lvani, d imikk n tisnt, tabunist n tisnt, d yat tglit. Ra nini, bismillah. Ɛla barakat illah a ḥajja-nu, ɣassad ra ncc basbusa. Basbusa, ncallah. Ad am-yajj Rebbi ṣṣaḥt-nnem, amin, acku, amin, tɛzza bahra dari lbasbusa. Amin, amin. Mac ur dari lmaqadir-nnes. Ni ra darm ilin ɣassa. Ncallah. Ra tzwur dayman smida. Rarat lbal aytma d istma, han lbasbusa-yad. Xtad tga smida lli iḍnin. Iḍnin. Fell-as nzayd xtad isdidn. Ya. Isdidn. Kull lɛanaṣir lli gan zund aggurn. Aggurn. Lli dar-nneɣ lkuk. Ad zwurn. Ad zwurn. Ssukkar sanida. Nenna mnaṣ n lmaqadir n, la. N smida. Uhu d mnaṣ. Dar-nneɣ matalan lkas u nṣ, lkas u nṣ n smida. Dar-nneɣ ɣar lkas. Lkas, yan. Dar-nneɣ ɣid taxmirt. Taɣenjawt n txmirt. Taɣenjawt. Tigan d lbakit. Ya, lbakit. Lbakit. Ya, lbakit. Dar-nneɣ ɣid bikarbonat n ṣṣuda. Bikarbonat igan zund igan zund taxmirt, taxmirt, mac netta ur igi taxmirt. Ar iskar lmefɛul, ar itɛawan, mefɛul yaḍnin. Ar itɛawan taxmirt. Tisnt dayman. Tabunist. Tabunist n tisnt. Ya. Ɣar imikkuk. Ɣar imikkuk. Lvani. Lvani, a ɣar ifk lmadaq. Iɣ ur nri lvani, ad t-nsbadel s lqerfa, s ilmn. Fikra ya ifulki, ya. Lqerfa tfulki. Taglit. Yat. Ad nzwur dayman kullu ma igan aggurn. Kullu ma igan aggurn. Rarat lbal aytma d istma. La crème fraîche. Yan lkas. La crème fraîche. Tamudit-ad igan zund udi. Udi. Ya. Ad tiɣil ad tẓra mlli ka tga. Tqqur cwiya. Ad nfsi-tt. Nzwur ɣer, ya, nfsi-tt, tamudit. Ya, nfsi-tt. Akfay lli ɣid itqaman ad t-ur ng. Ɣas tamudit iqsḥan. Ya. Udi, zund udi. Zund udi. Mac bla n tazuknit, bla n lɛuṭur lli nttgga ɣ tmazirt. Iqqam-aɣ sul ɣer lkas-ad n tmudit idubn. Tmudit idubn. Ya, ṣafi. Kull lɛanaṣir llan ɣilad ɣ tjebbanit. Iqqam ɣer lḥlib lmurakkaz. Ɣwan ar kiɣ tnwa. Ṭṭaḥina. Ṭṭaḥina nna yadlli ra sis nzɣur lmul. Lmul. Ṭṭebṣil lli ɣ ra nssnu. Yah. Ad nadr cwiya i tmudit-ad bac ad txlḍ. Ɣas lḥil. Zund lxaliṭ-ad ixṣṣa yujad, ra t-neg ɣ lmul, ixṣṣa isunfu kra n, ɛla laqal rbuɛ saɛa, ɛad t-neg ɣ uferran. Bac ssmida-yan kullu tsu lɛanaṣir. Yah. Ɣmkan yadlli ad nskar i lḥerca, nskar i lɣriba n lkuk, d kullu ma ɣir ssmida. Ssmida, yah. Acku ixṣṣa-tt lweqt bac ad tsu kullu lɛanaṣir. Yah. Ɣayan inna yan wass nsker daɣ ɣ yat tseddit, ɣ yat lḥelqa, nsker lɣriba n ssmida. Inna hi lɣriba-yan ixṣṣa nxlḍ, yah. Nxlḍ kullu lɛanaṣir, ad najj lxaliṭ isunfu, ɛad gis nskar lɣriba. Lɣriba. Yah. Ɣid ur gis kra n ṭṭariqa zund lkik, matalan. A ka ixlḍ kullu ma, kullu xlḍ, yah, lɛanaṣir. Kullu lɛanaṣir ad xlḍn, ṣafi. Yaɛni ur icqi, irxa. Ur icqi, irxa. Hada ɣar a ur tbayan ssmida zund ɣid. Urta txlḍ d tmudit. Kullu ig lxaliṭ yan. Yan, voilà. A bahra ixlḍ. A bahra ixlḍ, a bahra munn kullu lɛanaṣir. Ra nberrɛ ɛad lḥajja basbusa aytma d istma. Incallah. Tga yat tirmt bahra immim. Bahra, bahra immim. Nẓḍar matalan ɣ lblaṣt n lkuk, nzayd lluz. Nɣd lkuk d lluz, mnaṣ n lkuk, mnaṣ n lluz. Ɣar lluz, ra t-nttgga bezzaf ɣ lḥelwa. Zɛma nbadl, ya, lluz. Nbadl, nsker lluz imikk. Ya. Ki matalan nsker imikk n lkuk, imikk n zzbib, kmmi. Zzbib. Ya, ssnɣ kmmi is bahra t-tḥmlt. Nsker imikk n zzbib. Ya. Nẓḍar ṣṣaḥt nsker imikk n zzbib, ssmida. Lbesbusa. Lbesbusa. Ɣar imikk n lluz iẓḍan isdid, nɣd imikk n lkuk. Lkuk. Nɣd mnaṣ, mnaṣ, ṣafi. Mnaṣ. Zzbib ad t-srsɣ ɣ uṭṭebṣil. Ṣafi, ṣafi. Asi tskert as ifulki. As ifulki. Ya. Ṣafi, hati ɣila tmun. Tbark llah fell-am a ḥajja-nu. Ra d-nawi lmul. طبسيل. طبسيل. المول نيت، يا. را نسرغ افران زوند بدا، 180 درجة. 180 درجة. يا، 180 درجة. يخصا ا يحمو. 180. غزير، غتولي الغي. 180. 180 درجة. يا، 180 درجة. ات نج ا يحمو. غيلاد را نزغور، ننا ساعة اللي را نزغور الطبسيل س الطحينة. الطحينة تقات الزنجلان يزضان. الزنجلان يزضان، يا. تقا تين العناصر شرقيين. يا، شرقيين. البسبوسة، الوصفة ياد دليت تقا شرقية. يا. را نزغور الطبسيل ن البسبوسة س الطحينة. يا. الجناب كلو ن الطبسيل. كي كلو البسبوسة تيولي العقل. تزري، يا. كلو قيس تزري الطحينة مزيان حتى باش الريحة ور تياما مزيان ا الحاجة، أشكو قيس هذا الزقاق. اد ور تياما، را اس تفك الطحينة حتى المذاق ن جلجلان. ن جلجلان، يا. صافي. أهو. غيلاد را ناسي الخليط. غير يميك س يميك، أشكو يزاي شوية. ا يستوا. يميك س يميك ا يستوا غ الطبسيل. را سول يقدا غ وفران يغ يكشم، أشكو يستموديت. كلو يركب را يفسي، دوبن العناصر. يا، را يفسي غ وفران. را يفسي غ وفران. نقا قيس داغ كان تخمير د البيكربونات. را يوف يميك. نزرا واخا نقا السميدة مثلا د الكوك يا المقدار. السكر غير يميك. دارنغ غيد الحليب. الحليب قيس بهرا السكر. السكر، يا. قيس بهرا السكر. ور قيس زي، نعم؟ ور قيس يلي المزهر. أوهو، ور قيس المزهر. قيس يميك ن الفاني. الفاني. ماش نزضار ا نسكر المزهر غ بلاصة ن الفاني. يا. ياك أحبي؟ يا. نغد غير كليت نيت القرفة ولا القرفة، يا. حيد غتاد. سامحيني توريا. صافي، هكا كلو العناصر، يا. نقا كلو الخليط، يا، اللي نقطع. ها يستوا مزيان غ المول. قيس ور نفل والو. هاك. ور ا نضيع حتى كرا ن الحاجة. أوهو. مكاد ت نزري س البلاصت نس غيد. غيكلي ننا ساعة اللي، را ت اجاغ ربع ساعة، ور ا ت شكشمغ غيلاد س وفران. ت اجاغ يميك ا يخمر. يا، را ت اجاغ يميك غير غ الكوزينة غيد غ تاما، كرا ن ربع ساعة، ار يحمو الفران، عاد را ت نشكشم س وفران. إن شاء الله. أيتما د يستما، ور سول اون نسخي، اد ور تدوم س ماني، قامات ديدنا. ها غيلاد 15 دقيقة نغد ربع ساعة تزري. افران يحما. را نق الطبسيل اد ن البسبوسة غ وفران. ننا افران نقات ين ف 180 درجة. يا، 180. دايما غيكلي نتيني بدا، توزومت. توزومت. را تاوي 20 دقيقة باش ا تنو. إن شاء الله. ا ت نج غيلاد ا تنو. ور سول اون نسخي، اد ور تدوم س ماني، قامات ديدناخ. تزري غيكاد 20 ن تسدات. راد نزر الكيكة، البسبوسة نخ يس تنوا نغد أوهوي. البسبوسة نغ تنوا، اللون نس يحمر. أشكو السميدة يخصات ا تنو مزيان، ا تنو مزيان. ماني كان يسان يس تنوا مزيان؟ يغ يبدل اللون، تحمر. يغ يزقاغ اللون نس، يغ يملول، يغ يملول اللون نس هاتي سول ور تنوي. ور تنوي. تبارك الله، تحمر. تحمر ايليغ تزقاغ. حقان أيتما د يستما توجاد البسبوسة، قامات ديدنا. ما سي قامان، غادي تتبعات الوصفة ن ساعة اللي. الحليب المركز. الحليب، يا. الحليب ا نقي السكر، ننا ساعة اللي ا ننقص يميك ن السكر. ور بهرا، يا، العناصر. ور بهرا نقي السكر. راد ناسي تغنجاوت، را سيس تزغرت س، را سيس تزغر، يا. الحليب مغرف. الحليب مغرف، يا. بسم الله. الحليب اد را ت كلو تسوم السميدة. السميدة، يا. أشكو يا. لوميغا امان نغد، نزضار ا قيس نق كرا ن السيرو ياضني. السيرو، زمرين، يا. كرا ن السيرو. ياك حاجة؟ غيد قيس حتى الحليب. يلا غيد الحليب د السكر، سين يتسن. زوند يغ تزغر تسكر الحليب غ يلا السكر. تغزانت. كلو يلكم الحليب اد د السكر. تبارك الله في الله. ساعة اللي نقا ن la crème fraîche غ العجين. إيه. ور دار يلي la crème fraîche، ان غير الياغورت عادي. بلا السكر، بلا حتى الحاجة، بلا النكهة. يغ اكو يقا الياغورت غ تلا مثلا نكهة ن الفاني، ور يخشن أشكو قيس الفاني. إيه، يوف اك. أشكو قيس الفاني. تبارك الله فلام ا الحاجة. برا عاديم. حاجة صح نو. تكون بدا، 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 نتمنى على الله كل ما نسكار را كون يعجب. يا ربي. يعجب كل ما ياغ يتمنيد. أشكو نسن غيلاد كيقان ن تمغارين تابعانت اهيل اد، ار تيرينت اد يسانت ما داغ يلان كيقان، الجديد، الوصفات، ما يقان اماينو، يا. تيرام. هي كل تيرام ور قيس نت سما يشقان، ابلا يس ا قيس نسجل الحاجة يقان تاماينوت. تاماينوت، يا. نتمنى على الله البسبوسة ياد ا كنت تعجب، ا ست تجربم، تقا تاد يرخان بزاف، حتى العناصر نس وجادن بدا غ تقما، الحليب، la crème fraîche، دغيا كلو يوجد، السكر، السميدة. تقا يات تيرمت نزضار ا ست نسكر مثلا غ رمضان، غ العيد. نزضار ا ست نحضو مثلا غ الثلاجة. نتمنى على الله الوصفة ياد ا تعجب كل ما ياغ يتمنيد. نزرا تفسوس، ترخا، العناصر نس رخان. توريا، مراني مزرنا عزانين. تبارك الله فلام ا الحاجة ينو، س دو وسي نون أيتما د يستما، اد ور تركيكم ا تجربم البسبوسة ياد، هان تفولكي بهرا. L'adresse إلكتروني ن وهيل نون ن تيرام، maranchassa@snrt.ma. تنميرت يرغان، أحل بسبوسة.